Кольӧм годӧ Кудымкарын «РОСТО» нима школаын база вылын осьтӧм спортивно-техническӧй клуб. Этна луннэзӧ татӧн чулӧтчис медодз мероприятие, кӧда вылын челядь мыччалісӧ ассиныс знаннёэз да мастерство. Спортивно-техническӧй клуб «РОСТО» нима школаын осьтӧм кольӧм арӧ. Талун 10-ся унажык зоночкалӧн коллективӧ вовлӧ и нылочка Яна. Ну, как бы я об этом узнала от отца, он мне предложил, я согласилась. Клубын ордчӧн практическӧй занятиеэзся челядь велӧтӧны и теория. Талуння вермасьӧмлӧн медодз этап вӧлі посвятитӧм туйез кузя ветлӧтӧм сьӧрті правилоэзлӧ. Сы бӧрын вермасьӧмлӧн организаторрез да участниккез торжественнӧя осьтісӧ вежалун. Для города Кудымкара это очень значимо. Значимость заключается в том, что впервые в развитии истории города Кудымкара данный вид технического спорта начинает работать именно с этого дня, с 20 апреля 2014 года. Талуння пантасьӧм вылӧ локтісӧ гӧссез и Перемись. Сэтчин челядь понда спортлӧн эттшӧм направление уджалӧ важын ни. Зорӧтны клуб Кудымкарын да воспитывайтны челядьын ашыння Родина дорйиссезӧс нія кутчӧны серьёзнӧя. Ну, это нужно, это дети. Здесь возрастной, значит, у нас получается диапазон 12-18 лет занимаются дети. Они мало того, что научатся, в конце концов, хорошо управлять автомобилем гражданским, они еще будут готовы сдать там правила дорожного движения в ГАИ и знать их для применения на дорогах. Вермасьӧм вылын ассиныс знаннёэз да мастерство мыччалісӧ челядь Перемись да Кудымкарись. Сьӧкыт этап, кӧр автомашина вылын коліс керны быдкодь фигураэз, мунісӧ быдӧнныс. Неумӧль результат финиш вылын мыччаліс и Яна Радостева. Выступление проехала хорошо, не задела ни единой фишки. А только вот не доехала до финиша. Штрафные очки получила. Что-то помешало? Не знаю. Автомашинаэзлӧн одзись да бӧрись приводдэзӧн номинацияын сідзжӧ лоисӧ асланыс победителлез. Кудымкарись Никита Радостев «семёрка» вылын чукӧртӧм баллэз сьӧрті лоис медодзын. Ну и в теории были, конечно, ну, как бы не подучил немного. Ну, были проблемы. Ну, и площадка как бы, ну, тоже змейка там, такие вот мелкие проблемы тоже были. Вылын дон сетісӧ чулалӧм вермасьӧмлӧ гӧссез. Нылӧн дзар сьӧрті челядьлісь стремленнё велӧтчыны зорӧтны эшӧ эм кытчӧ. И я вот как уже тренер со стажем, и мне очень понравилось. Я вот некоторых ребятам даже так и сказала. Вот тут у вас немножко вот не хватает кручения руля, тут немножко смелости и энтузиазма. Самое главное, чтобы хотеть. Управляют автомобилем они нормально, ну вот еще подтянуть им правила дорожного движения. Сувтчыны эта вылын клубӧн веськӧтліссез оз думайтӧ. Эта год вылын ни нія лӧсьӧтӧны паськӧтны клублісь материально-техническӧй база. Мы собираемся собирать детей с 10 лет. У нас будет около пяти картингов. Нам передадут вот их нынче. И, в принципе, мы также готовим трассу для того, чтобы кроссы проводить на автомобилях. «Юниор» нима спортивно-техническӧй клуб Кудымкарын керӧ медодз оськӧввез. Чулалӧм вермасьӧм мыччаліс, мый эттшӧм удж миян карын востребованнӧй да корӧ ас дынас юраліссезсянь ыджытжык внимание. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, «Вести Кудымкар».